Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: Кудымкар наградитісӧ медбур работодательӧс и медбур предпринимательӧс. Кудымкарскӧй районісь велӧтіссез готовӧсь пондӧтны виль велӧтчан год, чулаліс августовскӧй конференция. Колхоззэз петӧны уборка вылӧ, кытшӧм сюэз таво быдмисӧ. Кар администрацияын талун наградитісӧ медбур социально ответственнӧй работодателлезӧс и медбур предпринимателлезӧс. Торжественнӧй мероприятие чулаліс депутаттэзлӧн Дума вылын. Медбуррезлӧн лыдӧ пырисӧ не етша активнӧй морт. Номинацияын «Успешный старт» наградитісӧ Татьяна Щукинаӧс. «Предприниматель в сфере торговли» номинацияын победительӧн лоис Татьяна Сыстерова. «Предприниматель года в сфере услуг» — сідзжӧ индивидуальнӧй предприниматель Татьяна Щукина. Производстволӧн сфераын вермисьӧн петіс АО «Молоко». Но а медбур социально ответственнӧй работодателлез — этӧ куим учреждение. Первӧй места вылын челядь сад «Колокольчик», кыкӧт места вылын 22-ӧт номера челядь сад, этӧ «Берёзка», и куимӧт вылын школа-сад номер 12. Кудымкарын ГИБДД чулӧтіс рейд «Автобус». Готовӧсь я автобуссэз виль велӧтчан год кежӧ, эта йылісь одзлань. Кудымкарись и Кудымкарскӧй районісь рейсовӧй да школьнӧй автобуссэз Госавтоинспекцияись сотрудниккез проверяйтӧны быд год. Эта месяцӧ чулаліс эшӧ ӧтік проверка. ГИБДД видзӧтіс кыдз транспорт, сідз и водителлезлісь документтэз. Отдел ГИБДД межмуниципального отдела МВД России «Кудымкарский» подвели итоги профилактического мероприятия «Автобус», проходившего на территории города Кудымкара и Кудымкарского района с 4 по 18 августа. В указанный период сотрудниками ГИБДД проверено 184 автобуса. Из них три по результатам проверки были запрещены к эксплуатации. К административной ответственности за нарушение правил дорожного движения привлечено 36 водителей. Также в адрес должностных лиц было направлено четыре предписания. К административной ответственности привлечено пять должностных лиц. Оперативнӧя чулӧтӧм рейд мыччаліс, кытшӧм нарушениеэз пондас ковны дзимлявны автобуссэзӧн водителлезлӧ виль велӧтчан год одзын. Автобуссэз, кӧдна сьӧрті инспекторрез гижисӧ предписаниеэз, видзӧтасӧ мӧдпӧв. Туй вылӧ лэдзасӧ только сійӧ транспортсӧ, кытӧн быдӧс лоас бур. Кудымкарскӧй районісь велӧтіссезлӧн чулаліс августовскӧй конференция. Ӧні педагоггез ӧксисӧ Пешнигортісь культура керкуын. Виль велӧтчан год одзын образованиеын уджалісь морттэз понда чулӧтчис быдгодся итоговӧй конференция. Августовскӧй мероприятиелӧн темаӧн лоис «Развитие системы образования в Кудымкарском муниципальном районе: реалии и перспективы». Пленарнӧй заседание осьтісӧ округӧн и Кудымкарскӧй районӧн юраліссез. Управлениелӧн образование приветствуйтіс быдӧс педагогическӧй работниккезӧс. Вайӧтісӧ итоггез и керисӧ кольӧм велӧтчан год сьӧрті анализ. Таво Кудымкарскӧй районісь велӧтчиссез неумӧля гижисӧ ЕГЭ. По итогам ЕГЭ можно сказать, что большинство выпускников мотивировано на получение высшего образования, это 88%. Процент обученности составил 98,5%, выше прошлого года на 2,5%. Русский и математика, соответственно, были обязательными предметами. Физику выбрали 23 выпускника, обществознание 30 выпускников, историю 9, биологию 16. Средний балл 65%, это на уровне с краевым показателем края 64,3, математика 52, в крае 56,9. Торья успеххез туйӧ петкӧтны быд школаись. Велӧтіссез керисӧ быдӧс, мед челядь быдмисӧ вежӧраэзӧн и вермисӧ шедтыны школа помалӧм бӧрсянь достойнӧй образованнё. Примерӧн талун вайӧтісӧ Самковскӧй школаись коллектив. Если говорить об успехах образовательной деятельности, то, наверное, основные успехи — это то, как сдают наши дети экзамены. Не один год у нас уже дети заканчивают школу, одиннадцатиклассники, с медалями. Не обошлось и в этом году без этого. Наша выпускница Карабатова Татьяна также закончила школу с медалью и набрала по трём предметам 225 баллов, ну, больше 225 баллов. Достаточно хорошие успехи она показала по русскому языку, по математике и по английскому. Причём английский сдавала единственная в районе, набрала 84 балла. Хорошие результаты у нас и у девятиклассников, много выпускников, которые набрали в районе, ну, достаточно высокие баллы. Это такие, как Васькина Валерия, Головина Виолетта, Окладова Наталья. Сентябрьлӧн 1 лунӧдз кольччис ни нач етша, и педагоггез важын ни готовӧсь пондӧтны первӧй урок. Школа, естественно, готова принять своих ребят. Проведены косметические ремонты, и мы с нетерпением ждём наших школьников. Основная наша цель ежегодно показывать достаточно высокий уровень, и я надеюсь, в этом году у нас потенциал есть, и мы постараемся нашу планку не снизить, может быть, ещё и лучше показать. Августовскӧй конференция велӧтіссез понда кыдз виль велӧтчан год одзын старт. Стартуйтасӧ быдӧнныскӧт ӧтлаын и Пешнигортскӧй шӧрӧт школаись уджаліссез. И учителя наши, и школа готовы полностью к приёму детей в новом учебном году. В школе, ну, как всегда, сделан и ремонт, и что-то новое появилось. Учителя, мы уже встретились, поделились впечатлениями о лете, настроение у всех хорошее. Я думаю, что мы очень успешно начнём новый учебный год. Кудымкарскӧй районісь образовательнӧй организацияэзын уджалӧны 1037 специалист, педагоггез 521. И быдыс ны коласісь видзчисьӧ виль уджалан год, медбы виль вынӧн ӧтлаын челядькӧт зорӧтны образовательнӧй навыккез и судзӧтны виль моггез. Ждём чего-то интересного. Ну, наверное, прежде всего, чтобы успехи были, результаты были. Ну и хочется, чтобы и дети были довольны всем. Августовскӧй конференция пытшкын школаэз мыччалісӧ и дополнительнӧй образованнё сьӧрті удж. Пешнигортісь культуралӧн керкуын оссис зэв творческӧй выставка, кытӧн Кудымкарскӧй районісь велӧтчиссез мыччалӧны ассиныс кужӧммез. Велӧтчыны эта да мӧдік удж дорӧ челядь пондӧтчасӧ сентябрьлӧн 1 лунсянь. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Округись колхоззэз петісӧ уборка вылӧ. Август 19 лунсянь СПК «Россия» пондӧтчис дзимлявны ыббез вылісь урожай. Кудымкарскӧй районісь СПК «Россия» таво вились первӧйӧн петкӧтіс комбайннэз ыббез вылӧ. Колхозниккез пондӧтчисӧ дзимлявны сюэз. Таво нія чужисӧ невна поснитжыкӧсь, нежели кольӧм гожумӧ. И уборка пондӧтчис кык неделя вылӧ сёрӧнжык. К сожалению, из-за погодных условий валовый сбор зерна будет ниже, чем планировали. Но все равно то, что выросло, нам надо убрать. На сегодняшний день убираем три культуры, и показывает разную урожайность. Озимая рожь идет в среднем по 23-24 центнера с гектара. Ячмени идут 21-23. И сегодня начали уборку овса. Вот средняя урожайность по овсу пока идет с этого поля 30 центнеров с гектара. Влажность зерна. Вот по овсу сегодняшняя уборка 17-18 с поля. По ячменям от 17 до 27. Сегодня убирает Лопатино. Снова заехали на эти поля, и снова влажность очень высокая. Но все равно надо убирать, линии свободные, сушильные, поэтому решили убирать. Ну и озимая рожь с утра где-то влажность показывает 26-27. Ну и где-то часикам к 3-4 влажность поступает 17-18. То есть все зависит еще и от погодных условий, от росы и так далее. Механизаторрез уджалӧны ӧтіккез и нія жӧ, мукӧдыс ӧнӧдз керӧны силос. А ыббез вылӧ «Россия» колхозын петісӧ ни квать комбайн. Луннас нія вундӧны 100-110 гектар мымда. Зерносушильнӧй комплекс вылӧ вайӧны 300 тонна сю. Агрономмез лыддьӧны вегетационнӧй период. Быд кӧдзӧм сортлӧн аслас дзимлялан сроккез. Вегетационный период вот этого сорта овса, Дэнс, он уже давным-давно прошёл. Это недели 2. Но из-за погодных условий созревает неравномерно. Но я как определяю? Во-первых, соломка. 90 процентов соломка, она если уже жёлтая, значит, уже работает именно только на метёлку, идёт сухое вещество. Поэтому, видите, как овёс шуршит, во-первых, это раз. Во-вторых, когда берёшь руками, чуть-чуть уже овёс в руке остаётся. Значит, пора убирать. Если запоздаем по овсу с уборкой, может быть осыпание. Это тоже есть особенность сорта. Талун «Россияись» бригадаэз уджалӧны Ивуково, Вырово, Лопатина да Шадриноись ыббез вылын. Кытчӧдз абу зэррез, шоччисьтӧг дзимлялӧны урожай. Эд эта не просто сюэз, сія жӧ зӧрыс хозяйство понда кӧдзыс, кӧдӧ одзлань пондасӧ быдтыны не только асланыс хозяйство, но и мӧдік хозяйствоэзын вузалӧм понда. Чожа СПК «Россияын» оссяс эшӧ ӧтік виль семеннӧй комплекс. Хотим, чтобы хотя бы осень нам помогла, чтобы меньше затрат было вложено и на дизельное топливо, и на печное. Желаю всем людям, которые заняты на уборке урожая, терпения, здоровья, ну и успехов дальнейших в нашем деле. Ирина Батуева, Александр Рябков. Вести. Кудымкар. Кудымкарын локтан юбилей кежӧ кар благоустраивайтӧны. Мунӧны уджжез Свято-Никольскӧй вичкуын реставрация и Кривощёковлӧн парк лӧсьӧтӧм сьӧрті. Кудымкарись Кривощёков нимӧн шуӧм паркын эта гожумӧ пондӧтчисӧ благоустройство сьӧрті уджжез. Уна годдэз сьӧрна татӧн эз чулавлы некытшӧм ремонт. Карлӧн локтан юбилей кежӧ парк нач вежас ассис чужӧм. В июле месяце начались ремонтные работы. С помощью губернатора были найдены средства в размере 38 миллионов рублей. Это внебюджетные средства, то есть деньги Лукойла. Подготовлена проектно-сметная документация и начались работы. Пуэз садитасӧ виллезӧ. Декоративнӧй быдмассэз бӧрйӧмын вермасӧ участвуйтны асьныс Кудымкарись оліссез. Шоччисян паркын лоас сія, мый кӧсъясӧ отир. Сія, что карын абу культуралӧн парк, кытӧн бы челядь и ай-маммез вермисӧ бура чулӧтны шоччисян кад, вайӧтӧны возмущение унаӧс. Ӧні юраліссез кӧсйӧны быдӧс вежны. Планируется обустройство центрального входа. Мы очень хотим, чтобы сам вход уже настраивал на позитивный лад. Появится центральная аллея. Центральная аллея, она будет продолжением улицы Ленина, опять-таки. Вот, значит, там будет в обязательном порядке установлен бюст Кривощёкову Ивану Яковлевичу, создателю, организатору вот этого парка. Дальше, значит, у нас ступенечки будут вести к Свято-Никольскому кафедральному собору. Вот. Ну и учитывая все современные веяния, здесь, естественно, будет новое освещение. Кривощёков нимӧн шуӧм парк кӧсйӧны керны бытшӧмӧн, удобнӧйӧн, комфортнӧйӧн и гажаӧн быдӧнныс понда. Быдсӧн периметр сьӧрті татӧн керасӧ 2 метра сувда забор. Благоустройство сьӧрті уджжез вылӧ выделитӧм 38 миллион руб. Комплексын реставрируйтӧны и Свято-Никольскӧй храм. Эшӧ март месяцӧ документтэз мунісӧ экспертиза и апрельсянь пондӧтчисӧ реставрационнӧй уджжез. Архитектурнӧй памятник вылӧ деньга сетӧны субсидияэзӧн. Перекрыли уже большую часть крыши, то есть полностью замена стропил, обработка огнеупорной жидкостью, поставили люки противопожарные, привезли окна, то есть замена окон, дверей деревянных всех полностью получается, и усиление колокольни произошло. Выделено уже 10 миллионов, ещё такая же сумма планируется. Вичкулӧн фасад вежсьӧ син одзын. Вевдӧрись слой дзимлялісӧ кирпичӧдз, сэсся грунтуйтісӧ, краситісӧ и шпаклюйтісӧ. Этна уджжес сразу пырисӧ планӧ, медбы не только парк, но и сы территория вылісь вичку лоис буржыкӧн. Кӧр храм реставрируйтасӧ, крепитасӧ фундамент, а тӧвӧн пондӧтчасӧ благоустройство сьӧрті пытшкись уджжез. Карлӧн локтан юбилей кежӧ и парклӧн нимлун кежӧ лоас быдӧс помалӧм. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям понедельникӧ рытнас. Быдӧс бурсӧ, бур шоччисян луннэз.